ماشاءاللہ، اساں کی بہت ہی خوبصورت داند نظر آیا جی، وائٹ کلر چ اے داند ہے۔ اے ہے ڈڈیال آزاد کشمیر نی سبھاں سوں بڑی منڈی۔ کیا ڈیمانڈ ہے اس نی؟ اس منڈی وچ اساں کی ہر قسم نا جانور ملی سکنا ہے، بکری کو کنی تے اٹھا تک، چھوٹے سو کنی تے بڑے تک، سستے کو کنی تے مہنگے تک۔ تے کیا ڈیمانڈ انہاں چلی رہی ہے؟ 7.5 لاکھ دا، 7 لاکھ۔ اس ناں 7.5 ہے، تاں اس ناں 7 ہے۔ اس نی پچھنا پہلے، اس نی عمر کیا ہے؟ ماشی عمر کیا کرسو پوچھی، عمر تو بیاہ کرانا نہیں سامنے۔ اے بکری ڈیڑھ نے دی۔ کیڑی ہے اڑلی؟ دو بچے نال جوڑا، دو بروچ۔ ترے بکریاں لبھی گیاں، تاں بھی آنے مہنگیاں، 1.5 لکھے چ۔ اتھے ہی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت خوبصورت بکرے بھی آئے۔ اے ماشاءاللہ ساں چیک کرو جی بکرا، اور اس نال ایک اور بکرا ساں چیک کرو۔ جوڑی کسا بکی رہی ہے؟ 3.5 ہے۔ عوام جیہڑی اچھی نا جی، او بڑے بڑے دوروں اچھی ہے گڈیاں پر اس منڈی وچ۔ اور نہ صرف ڈڈیال نی اچھی ہے، بلکہ ڈڈیال توں پر بھی اچھی ہے اس منڈی وچ جانور خریدنے واسطے۔ راشد شبیر۔ اے ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، ساں تکرے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت فیر حاضر ہاں جی کا نویں ویڈیو کنی تے۔ آج نا موسم بہت ہی زیادہ گرم ہے۔ اس گرم موسم وچ بھی اتھا ماحول ہویا ہوا گرم، کیونکہ اتھا لگی ہے جی منڈی، اور اے منڈی لگی ہے جی جانوراں نی۔ اے ہے ڈڈیال آزاد کشمیر نی سبھاں سوں بڑی منڈی، جیہڑی لگنی ہے جی زمان چوک نے ایریا وچ۔ اے پاس اساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے جامع مسجد، ادھر بیک سائیڈ پر اساں کی نظر اچھنا جی بائی پاس اور چنگی۔ اس نے سینٹر وچ اے لگی ہے منڈی، اور اس منڈی وچ اساں کی ہر قسم نا جانور ملی سکنا ہے، بکری کو کنی تے اٹھا تک، چھوٹے سو کنی تے بڑے تک، سستے کو کنی تے مہنگے تک۔ ہر قسم اساں کی اتھا جانور ملسی ہے۔ اگر ساں منڈی وچ اسو ہے تے، اگر ساں منڈی وچ نہ اچھے، کہار بیٹھے ہو تاں فیر سوچو نا کہ اساں کی اتھوں کوئی جانور ملسی ہے۔ جیسا کہ اساں کی پتہ ہی ہے، عید قربان نی ہے آمد آمد۔ عید قربان نی آمد آمد ہوئے، ظاہر ہے فیر اساں کی پتہ ہی ہے، عوام جیہڑی اچھنی ہے جی، او بڑے بڑے دوروں اچھنی ہے، اور نہ صرف ڈڈیال نی اچھنی ہے، بلکہ ڈڈیال توں پر بھی اچھنی ہے اس منڈی وچ جانور خریدنے واسطے۔ اتھا اساں چیک کری رہے ہیں، کافی زیادہ عوام آئی ہے، اور نہ صرف ڈڈیال نی آئی ہے، بلکہ ڈڈیال سوں باہر بھی آئی ہے، جس نے وچ چکسواری، اسلام نگر، راجدھانی، سہنسہ اور خطہ پٹھوار سوں بھی عوام اتھا آئی ہے جانور تکنے واسطے اور خریدنے واسطے، کیونکہ عید قربان کی کچھ دیہاڑے ہی رہی گئے۔ عوام نی کوشش اے ہے کہ آرام سکون نال جاؤ ہے منڈیاں، جانور چیک کرو ہے، جیہڑا جانور اساں کی پسند اچھنا نا، او خریدی کنو ہے۔ تاں باقی مارنے ہیں جی چھال منڈی وچ اور تساں کی چیک کرانے ہیں جی مختلف مختلف جانور۔ ماشاءاللہ، اساں کی بہت ہی خوبصورت داند نظر آیا جی، وائٹ کلر چ اے داند ہے، فتح جنگیا داند ہے۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو ہے، وائٹ کلر چ بہت ہی خوبصورت جانور ہے جی۔ باقی اس طرح ریٹ بھی جاننے آں، اس نی عمر بھی جاننے آں کہ دانداں نی عمر کیا ہے اور اس طرح ریٹ کیا ہے جی۔ اے جانور ہے جی پاپے ہوراں نا۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ جی، ٹھیک، الحمدللہ۔ کیا نام ہے پاپے ماڑے نا؟ جی، شہزادہ راشد۔ کہڑی جگہ سوں؟ زمان چوک۔ اے جانور سونے؟ جی، بالکل۔ کیا عمر ہوسی ہے دانداں نی؟ جی، اے داند چوگی کرنا پیا، دوا داند چوگی پوری کری پیا۔ تے کیا ڈیمانڈ ہے اس نی؟ 6 لاکھ روپیہ ڈیمانڈ کرنا پیا۔ 6 لکھ ڈیمانڈ کرنا، تو کتھا تک دئی اور سو ایسی؟ اے جیہڑا تساں نا بندہ چینل تکی تے اسی، اس نے واسطے 20 ہزار روپیہ ڈسکاؤنٹ دیساں۔ زیادہ مہنگا نہیں؟ او نہ 5 چھوڑیا تے نہ 10 چھوڑیا، تے کوئی سیدھا ایک ڈنگرا نال 20 ہزار روپیہ، دو ڈنگراں نال چھوڑیا۔ اے کہڑی نسل نا جانور ہے؟ اے فتح جنگی ہے۔ نکر داند ہے جی دوڑنے والے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جانور ہے، دودھ پلیا ہویا۔ ہاں۔ تو روزانہ کتنا دودھ پینا؟ جی دودھ پہلے پینا رہیا 2-3 کلو ٹیمے نا، مگر اے آ کہ ہن تیری پلائی شلائی نہیں آٹے نے بڑے، اسے نہیں ہونا، انہیں چربی نہیں نکلنی گوشت کے ساتھ۔ اے سو داند رہیا یا اساں منگوائی ہے پچھوں؟ اے اساں آپو تیار کیتا، اپنے کول ہی تھا ساڑے۔ ٹھیک ہے یار، عمر ہوسی 4 سال؟ اے آ چوگی کرنا پیا۔ اے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جانور ہے جی، اساں چیک کرو۔ فرنٹ اساں چیک کیتا، بہت ہی خوبصورت جانور ہے۔ اے اساں بیک سائیڈ بھی چیک کرو ایسے، ماشاءاللہ۔ انہاں جانوراں جو سب سے خوبصورت جو جانور ہے نا، او اے جانور ہے۔ اے اساں جانور چیک کیتا ہے۔ اے لائے داند ساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ۔ اے بھی بہت ہی خوبصورت جانور ہے۔ اے فتح جنگیا داند ہے، ماشاءاللہ۔ ساں اس نی والی ٹور چیک کرو جی۔ اے دوڑنے والا داند ہے جی، اور صحت مند داند ہے۔ اس دانداں نی کیا عمر ہے؟ اے داند چوگی پوری کری گیا۔ اے اس توں بڑا آ؟ جی۔ تو اس نی کیا ڈیمانڈ چلی؟ 6 مہینے بڑا آ۔ 6 مہینے بڑا آ۔ اس نے سنگ چٹے تے اس نے کالے۔ ہاں۔ اے عمرا نے حساب نال کالے ہوئے اس۔ جی۔ تو کیا ڈیمانڈ ہے اس نی؟ اس نی بھی 6 لاکھ روپیہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ دو نی 6 لکھ؟ جی۔ اے داندے ہور بھی آئے۔ اے ہور بھی آئے، ڈیرے پر مال ہور بدھیا، چھ ڈنگر ہور ہے۔ اے سو اتھا دو آندے۔ ہاں۔ مہنگے نہیں ہوئی گئے جانور کچھ زیادہ؟ جی ظاہر ہے، ہن سونا تو کوئی پچھلے سال ہی انہاں دہاڑیاں 2 لکھ 30-35 ہزار روپیہ تولہ سا، جدوں 3 لکھ 80 ہزار روپیہ ہوئی تے آیا، ہن 3 لکھ 40-41 ہزار آ۔ جدوں سونا 1 لکھ تے 20-30 ہزار روپیہ مہنگا ہوئی گیا تے ڈنگر بھی مہنگے ہونے چاہیے۔ ہن سونا تاں نہیں نہ بنے۔ ہیں؟ اے سونا تاں نہیں نہ بنے، نہ ہی سونا کھانے۔ اسلام وچ اے ہے، جدوں بھی صدقہ دیو، زکوٰۃ دینے آں، اساں سونے اپر دینے آں، صدقہ دینے آں، سونے نے حساب پر دینے آں، کوئی بھی چیز دینے آں، تے قربانی بھی ظاہر ہے فیر سونے نے حساب پر ہی دیو۔ او بھی خوبصورت جانور ہے بناونی ہے۔ اوپر اے، کیا خیال ہے؟ تے کیا اساں چیک کری رہے کہ منڈی ٹھڈی ہے؟ جی منڈی ٹھڈی ہے، اصل ہی کوئی ملکی حالات خراب ہے، اس وجہ توں پچھے بھی منڈیاں ٹھڈیاں ہیں، بیماری بھی کچھ آئی ہوئی ہے، اس وجہ توں منڈیاں ٹھڈیاں ہیں، نال گرمی ہے کافی زیادہ۔ تو کیا ہن اگلیاں دیہاڑیاں چ منڈی گرم ہوسی ہے یا؟ بالکل، انشاءاللہ آخری ہفتے ہی رش ہوسی۔ بیسیکلی ویسے تساں ڈیرہ کیڑی جائی آ؟ اے اساں زمان چوک سامنے ہوٹل ہے، بیک سائیڈ ہوٹل۔ ہے نا، ڈیرہ اگر تساں کی اتھا نہ ملنا ہے، تو تساں کی اتھا مل سی۔ ذرا اج منڈی اساں اتھا آندے ہوسن، ویسے تو اتھے ہی ہونے۔ تو باقی ساڑی اتھا ہی ملاقات ہونی، ساڑے بہت ہی پیارے پاپا ہے جی وقاص گوری صاحب۔ جی گوری صاحب، کے حال ہے؟ ماشی جی، welcome to the Chungi and Mandi. کے حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک، اپنی سناؤ۔ سر ٹھیک ہے؟ آئی میں نا کوئی 300 کوئی چھوڑنا ہے نا۔ کساں؟ ہاں ہاں۔ اے بہوں مہنگے جانور جی، کتھا کھننا ہونے اساں؟ نہ جی، یہ تو کوئی نہیں دسیا نا عوام کی۔ اے بس نا اگلے 8 لکھ۔ پوچھو نا، پھر پتہ لگ سی۔ اے ہن پوچھاں نا۔ اس نے کیا کیا پوچھو؟ اس نی پوچھاں پہلے، اس نی عمر کیا ہے؟ ماشی، عمر کیا کرسو پوچھی؟ عمر، کوئی بیاہ کرانا نہیں ساں۔ کہندا کوئی لبھی جائے، ہوئی جیسا۔ چلو، اے بھی ٹھیک ہے۔ سو کدھر آئے ہوئے؟ میں جناب یہ عوام کی دسنے سے، میں تو گزرنا ساں پیا۔ میں اپنی عوام کی جناب، یو کے نی عوام، پتہ سی زیادہ تکنی، تے انہاں دسیا نا کہ منڈی نا اج پہلا دیہاڑا ہے، تے کم پکھ گیا ہے۔ آ جاؤ۔ کم پکھنا پیا، پونڈ بہو، پونڈ۔ زوراں وچ ہے۔ پونڈ بہو۔ پونڈ بہو ہے، تے داند کنی ہے، بکرا کنی ہے، اونٹ کنی ہے۔ جو کنسن اوہ کنسن، اساں دسنا جناب۔ اساں صرف دسنا ہی ہے۔ اساں دسنا خالی، باقی ساڑا کم ہے دسنا۔ بے شک کنن نہ کنن۔ تے کوئی جانور پسند کیتا نے؟ ماشی، میں سچی گل ہے، کوئی پسند، عینکاں لگیاں، پسند نہیں آیا۔ اچھا، سو یہ چٹا وی کالا دسنا ہوسی ہے نا؟ ہاں، یہ ایسے ایک چنگا لگا جی۔ اساں چیک کری رہے کہ جانور گھٹ ہے، کیا وجہ؟ اصل آنے منڈی پچھے وی کم تیز ہے۔ نالے تسی پتہ اساں رہنے آں جس جگہ پر، یو کے والی جگہ ہے نا، اساں لوک آخری دینہ زیادہ پسند کرنے آں کہ چیز کننا، اک تے سستی لبھی جائے۔ سمجھے؟ یہ تو چلو خواہش ہونی نا ہر بندے نی۔ آخری دن مہنگے نہیں ہونے؟ نہیں، نہیں، آخری دن سستے ہونے، جنہاں کول ہونے آخنے بس نکلا کم، تے اساں وی جلیے واپس۔ پنجاب نے وپاری بھی اچھنے، تسی پتہ، اور لوکل وپاری بھی۔ اساں نے کہا نیکسٹ آئے، اگلے دیہاڑے میں بڑا اچھا ایک گروپ آئی رہیا، اساں جناب بلاساں تے انہاں نے جانور بھی جیڑے پنجاب توں آئے نا، اوہ اسی چیک کراساں۔ شام تو سٹارٹ ہوئی جائے منڈی باقاعدہ۔ اساں چیک کری رہے، آج کل یہ جانور بکنے، زیادہ بڑے بکنے ہیں، چھوٹے گھٹی گئے۔ حصہ وی پانے نا۔ ہاں۔ اوہ پھر ترے ست اوہ جیڑے حصے پینے نا، اوہ پھر حصہ پائی کننے نا لوک، چلو مکس کم ہو۔ کیونکہ بکرا جا مہنگے پینا، تقریباً 2 لکھ ہی پینا ہے۔ ہاں۔ تو صحیح جانور لبھی جانا ہے۔ جانور لبھی جانا۔ منڈی وچ جانور اچھنے نا، بکریاں آئیاں ہوئیاں۔ اس منڈی وچ نا صرف بکرے آئی رہے، بکریاں وی آئی رہیاں جی۔ مطلب ہے کہ صرف اس وچ قربانی والا جانور نہیں آئی رہیا، نارمل دیہاڑیاں والا جانور آئی رہیا۔ بکریاں تساں چیک کرو جی۔ ترے سو چار بکریاں اتھا آئیاں، اے بھاپے ہوراں آندیاں ہوئیاں بیچنے واسطے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیا ناں ہے بھاپے نا؟ میں سمیع اللہ ناں ہے۔ کے جا سوں؟ اساں رٹے تو ہیں۔ رٹے سوں آیا۔ جی۔ باقی عوام جتھا بکرے آنی رہی، داند آنی رہی، اونٹ آنی رہی، کٹے آنی رہی، تساں بکریاں آندیاں۔ اساں کندیاں نا، ملیا شوق۔ اچھا، کندیاں نے۔ اے چنگیاں لگیاں۔ ہن ڈیمانڈ تو ویسے بکریاں نی چلی رہی ہے، تے بکریاں تو سستیاں لبھی گیاں ہوسن۔ باقی تو سستیاں جی۔ ہاں، بس پسند آئی ہے، بکری ڈیڑھ انچ دی۔ کیڑی ہے، اورلی؟ دو بچے نال جوڑا، دو بروچ۔ ترے بکریاں لبھی گیاں، تے جا وچ مہنگیاں آئیاں 1.5 لکھے وچ۔ منڈی تیز ہے یا ٹھڈی ہے؟ منڈی فی الحال تیز ہے۔ ریٹ تیز ہے، ویسے تکنے نے حساب نال ٹھڈی ہے۔ ٹھڈی ہے، پونے یا داند چار پونے بکی گیا کوئی۔ تتی تے ویسے ہوئی گئی پاپا، سورج پکھنا پیا۔ ہاں۔ تے جو جو تتی ہوئی نا، ریٹ ہور تتا ہونا جاسی ہے۔ ٹھڈے ویلے جا لبھی گیا، ٹھیک ہے۔ اینڈ ٹائم پر تیز ہی۔ منڈی کے ہونا کہ تساں کی مختلف قسم دے جانور ملی جانے۔ منڈی وچ جتھے داند آئے ہوئے، اونٹ آئے ہوئے، کٹے آئے ہوئے، بکریاں آئیاں ہوئیاں، اتھے ہی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت خوبصورت بکرے وی آئے جی۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی بکرا، اور اس نے نال اک ہور بکرا تساں چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بکرے ہے جی۔ قد انہاں نا ہوسی تقریباً 4 فٹ، تے کھائی رہے مک اور اسی کری رہے انجوائے۔ اے ساڑے بہت ہی پیارے چاچا ہے۔ اے انہاں نے بکرے جی، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے چاچا، ٹھیک ہو؟ بس ٹھیک ٹھاک۔ صحت ٹھیک ہے؟ جی ہاں۔ کے جا سوں؟ میرا چھپرا تو۔ بکرے آندے نے؟ جی ہاں۔ جوڑی بکریاں نی؟ جوڑی آندی ہے۔ جوڑی کسا بکی رہی ہے؟ 3.5 ہے۔ 3.5 دونا؟ دونا۔ دونا 50-50 ہے یا اک نا ریٹ تیز ہے، اک نا مٹھا ہے؟ اس نا ماڑے لئی تیز ہوسی ہے، یہ ذرا تھوڑا صحت مند ہے، یہ تھوڑا کمزور ہے۔ اور عمر لگنی دونا نی اکٹھی ہے، قد کاٹھ ہی اکٹھا ہے نا۔ اور یہ پرلا بکرا اس نا ذرا تیز ہوسی تھوڑا، اس نا 2، تے اس نا 1.5۔ تے کتھا تک ہو جاسی ہے گنجائش؟ 10-20 ہزار یا زیادہ ہو جاسی ہے؟ چلو، کری گھننا بندہ۔ عمر کیا ہے انہاں نی؟ عمر ہن کنی کرنے۔ کنی مطلب کتنی عمر اے؟ کٹنے؟ چھکے لگے ہوئے۔ چھکے لگے۔ اوپر لگے ہوئے۔ اس منڈی وچ اساں کی دو بہت ہی خوبصورت داند ہور نظر آئے۔ وائٹ کلر چ داند ہے، فل چٹا جی، ماشاءاللہ۔ تساں چیک کرو، بہت ہی خوبصورت جانور ہے۔ اے فتح جنگیا داند ہے، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت جانور ہے جی۔ اے دانداں نی جوڑی ہے اتھے، بہت ہی پیارا جانور ہے جی۔ چٹا ڈبا داند ہے، ماشاءاللہ۔ تکی تے دل خوش ہوئی گیا، اتنا پیارا جانور ہے جی، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بھاپا جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ شکر ہے۔ کیا نام ہے ہمارے بھاپے نا؟ محمد عرفان۔ کے جا سوں؟ چکسواری۔ بیل آندے نے؟ کتنے آندے نے؟ چھ بچے۔ چھ بچے۔ تے آ تک ماشاءاللہ اساں جانور چیک کری رہے ہاں، چٹا کالا ایک چیک کری رہے ہاں، تے ایک فل چٹا اساں چیک کری رہے ہاں۔ تے انہاں دانداں نی عمر کیا ہے؟ یہ دو داند ہیں، دوندے۔ دوندے۔ تے کیا ڈیمانڈ انہاں نی چلی رہی ہے؟ اس نا 7.5 لاکھ، اس نا 7 لاکھ۔ اس نا 7.5 ہے، تے اس نا 7 ہے۔ کوئی حد تک دئی سو انہاں نی؟ کری گھنساں کمی بیشی۔ تے تساں اج اتھے ہی ہو؟ وہ بھی ہے، یہ اج اتھے آ گیا۔ پوری دیہاڑی اتھے ہی ہو؟ تقریباً 10، 11 بجے تک۔ 10، 11 بجیاں اتھے ہو۔ تو باقی سو چکسواری؟ چکسواری بچے ہور اچھے کے جگہ بچے یار، اگلی منڈی آپاں بڑے بچے مار لو ہور یہاں دوندے۔ اگلی جمعراتی ہونا سو ہے۔ تے چکسواری کے جا ہونے ہو تساں؟ چکسواری بن چک پٹھیانی روڈا پر۔ تو ماشاءاللہ انہاں خوبصورت جانور آندے جی، باقی او پچھے ساں ہولے بچے بھی چیک کرنے سو، انہاں نی ڈیمانڈ بھی سیٹ کرے۔ انہاں نے 3.5 لاکھ، 3 لاکھ 70۔ انہاں نی 3، 4 نے درمیان ہے۔ تے اے ظاہر ہے خوبصورت جانور ہے، فتح جنگی داند ہے، ظاہر ہے اے مہنگے ہونے، تے انہاں نی ڈیمانڈ ہے جی او 7، 7.5 لکھ روپیہ۔ او چھوٹے جانور ہے، ظاہر ہے ہر بندہ اپنی جیب نے مطابق قربانی دینا ہے۔ جنہاں کی بڑے جانور چاہیے نا، او اے گھنی سکنے۔ اے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جانور ہے، جنہاں کی چھوٹے چاہیے نا، اپنی گنجائش کے مطابق تاں او جانور گھنی سکنے۔ جتھا اساں منڈی وچ داند چیک کیتے، بکرے چیک کیتے، اتھے ہی منڈی وچ آئے ہوئے جی لیلے بھی آئے جی۔ اے ماشاءاللہ وائٹ کلر تساں چیک کرو جی لیلے۔ اس جاؤں اساں کی اک ہی جاؤں مختلف قسم نے جانور ملی سکنے، بکریاں بھی ملی سکنے اور لیلے بھی ملی سکنے۔ ہر سائز نے، چھوٹے بھی اور بڑے بھی۔ جے اساں گھننے نا اس قسم نے اساں کی اتھوں جانور مل سکنے۔ اس منڈی چ اساں کی آ بکرا نظر آیا جی۔ اے کوئی زیادہ ہی مست ہویا ہویا۔ اے ہے، ہے۔ منہ ہی نہیں سیدھا کرنا۔ ادھر، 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 ادھر۔ کیا ہویا جی؟ ہتھ نہیں لان دینا جی۔ اے غصہ کرنا ہے۔ سائیں کیا وجہ، غصہ کیاں کرنا؟ ناشتہ لوڑنا؟ کیا ڈیمانڈ ہے اس نی بھاپا؟ 85۔ اس کا مطلب 40 تک دئی سو ہے۔ یہ گل ہے نا؟ راضی لگنے مگی 40 پر۔ کے جا سوں؟ بٹھار سوں؟ اٹھارہ۔ پیدل آئے ہو؟ رکشے پر۔ ماشاءاللہ جی، خوبصورت جانور ہے۔ بکرا اس ویلے فل فارم وچ ہے۔ اس نی منڈی جیہڑی ہے نا، او اسمان والی سائیڈ ہی ہے۔ ہاں، کیا ہویا جی؟ واہ جی واہ، ماشاءاللہ، خوبصورت جانور ہے جی۔ اسی تکی نا تو عوام آئی بھی رہی ہے جی منڈی وچ۔ چاچا ہور آئے ہونے۔ ریٹ شیٹ انہاں پتہ کیتا۔ اگر گل بنی ہے، ٹھیک ہے۔ نہ بنتی تو اللہ حافظ۔ نہیں گل بنتی۔ کیاں؟ گنجائش توں باہر ہے۔ پھرو ٹرو۔ اجا 10، 15 دیہاڑے آئے نا۔ اجا ہے نا، بڑا ٹائم ہے، تھوڑا جیہا ذرا نا، پھری ٹری چلو۔ بس اللہ بہتر کرا کوئی۔ بکرا گھننے ارادہ ہے، داند؟ بکروٹا، بکروٹا۔ بگروٹا؟ ہاں۔ کوئی حد تک گنجائش ہے؟ گنجائش ہے، چلو، اساں حیثیت دے مطابق اپنے 50، 60، 70 جی، بالکل جی۔ لگے ہوئے ہمارے صحت مند۔ چلو جی، اجا دیہاڑے بھی آئے نا 10، 15، اس توں بعد جانور بھی گھٹ آئے ہوئے۔ انشاءاللہ نصیباں ہویا تو جانا کدرے نہیں جی اساں۔ جی۔ ہر سال۔ کے جا سوں آئے سو؟ اتھوں ڈڈیال سوں ہے۔ اچھا، ڈڈیال سوں۔ ڈڈیال کچہری روڈ، ڈڈیال سوں۔ چلو، ہن اجا 10، 15 دیہاڑے، ہن ویسے آہستہ آہستہ ہن منڈی بھکھنا شروع ہوئی ہے۔ یہ اپنے گل ساری نصیباں نی ہے یار، دلوں کسے پیار محبت نال کوئی دے تے اللہ تعالیٰ کرم کرنا، لبھی جانی، کوئی نہ کوئی چیز لبھی جانی۔ جی۔ قربانی اللہ راہ دینی ہونی ہے اساں۔ جیسا کہ پتہ ہی ہے اساں کی گرمی نا سیزن چلی رہیا، منڈی چ بہت ہی زیادہ گرمی ہے۔ عوام کی ٹھنڈیاں کرنے واسطے بھاپا ہوری بھی آئی گئے۔ آئس کریم اپنی گھنی تے، پشاوری کون آئس کریم انہاں آندی ہے۔ تے جیہڑی منڈی چ عوام آئی رہی ہے نا، او آئس کریم کھائی نا تے آپو ٹھنڈی ہوئی رہی ہے۔ منڈی تے اگے ہی ٹھنڈی ایسی ہے، پر جے بھاپے بھلی تے اتھا آئی گئے نا منڈی وچ، او ہونے پئے گرم۔ او اتھا بھاپے ہوراں کول اچھنے آئس کریم کھانے، آئس کریم کھانے کھانے نا ٹھنڈے ہوئی تے اتھوں لگے جانے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیا ناں ہے بھاپے نا؟ کے جا سوں؟ لو جی، اے تک نکا ہویا ہے، نکے کی انہاں آئس کریم چاہی نی ہے، نکے کی زیادہ گرمی لگی رہی ہے، اے کوئی زیادہ گرم ہویا ہویا۔ ہیلو، بھاپے ہوراں نی نظر جیہڑی ہے نا، او آئس کریم اے پئی ہے۔ انہاں تاں ہور کتھا تکنا ہی نہیں ہے، انہاں آئس کریم کھانی ہے تاں ہور جانا ہے۔ کیہڑی جا سوں؟ ڈڈیال سوں۔ آئس کریم آندی نے منڈی وچ، ہنے آئے ہو کہ عوام آئی رہی ہے؟ کم ٹھیک ہے؟ ویسے کتھا ہونے ہو؟ ویسے کتھا لائی ہونی نے گڈی تساں اپنی؟ نہ، ویسے اج تاں منڈی چ آئے ہو نا، ویسے کتھا ہونے ہو؟ اتھے ہی ہونے ہو؟ ٹھیک ہے جی، بھاپا ہور آخنے، اساں اتھے ہی ہونے ہاں، منڈی والی جگہ ہی ہونے ہاں۔ اگر اتھا نہیں ہونے تو فیر اتھا روڈا شوڈا پر لائی ہونی نا، تو عوام کی آئس کریم کھانے۔ ظاہر ہے، تساں کی پتہ ہی اج کل گرمی اتنی ہونی نا، اور گرمی وچ عوام جو پسند کرنی نا، او تاں یا جوس پسند کرنی ہے، تاں یا آئس کریم پسند کرنی ہے۔ تاں سو بھاپے ہوراں اتھا آئس کریم لائی ہوئی ہے، تاں عوام نی خدمت کری رہے۔ تاں باقی ماشاءاللہ منڈی چ رونقاں لگیاں، رونقاں جیہڑیاں لگیاں ہو نا، او ٹھنڈیاں ٹھنڈیاں لگیاں، کوئی خاص کونیاں۔ مے بی اگلیاں دیہاڑیاں وچ اے منڈی صحیح بھکھے ہے۔ سٹل عوام آئی رہی ہے منڈی وچ جانوراں ریٹ پتہ کرنے واسطے کہ جانور کس ریٹ وچ بکی رہے۔ اجے تاں عوام ریٹ ہی چیک کری رہے کہ کس ریٹ وچ جانور بکی رہے۔ ذرا اجے منڈی چ بہت ہی زیادہ دیہاڑے باقی ہے۔ جوں جوں وقت گزرسی نا تاں عوام عین ٹائم پر عین موقع پر گھنسی۔ عوام آئی رہی ہے گڈیاں پر اس منڈی وچ جانور گھننے واسطے۔ اگر جانور لبھی گیا تاں ٹھیک ہے، نہ لبھیا تاں اسے گڈی پیا تاں گیا ٹھیک گھر۔ اگر لبھی گیا تاں اتھوں رکشہ کیتا تاں اور جانور اسے رکشے سٹیا اور چلا گیا گھر۔ تاں منڈی بہت ہی ٹھنڈی ہے جی، بہت ہی ٹھنڈی ہے۔ اتھا بندہ نہ ہونے نے برابر ہے۔ اگر بندہ نہیں تاں جانور فیر کتھوں ہوسی ہے؟ کیونکہ جانور جیہڑے آننے نا، او بندے ہی آننے، اور جیہڑا بندہ ہوسی ہے، او وی جانوراں نال ہی ہوسی ہے۔ تاں اگلے دن مے بی منڈی بھکھیا تاں جانور وی بکن ہے۔ اج جیہڑی عوام آئی نا، او تاں زیادہ ریٹ ہی چیک کری رہی ہے کہ کس ریٹ وچ جانور بکی رہیا ہے۔ جوں جوں وقت گزرسی ہے نا، تاں اے منڈی گرم ہوسی ہے، تاں اور اس منڈی چ جانور وی کافی زیادہ ایسن۔ باقی نکلنے ہاں اس منڈی چوں باہر، کیاں کہ گرمی کافی زیادہ ہونی جانی ہے، ماحول وی ٹھنڈا ٹھار ہے۔ فیر ساڑا اتھا کھلے نا کوئی فائدہ کونی ہے، کیونکہ ماحول گرم ہویا نا، تاں فیر اساں ویڈیو بنانے ہو تاں لگنے وی سوہنے ہو۔ کہ اساں اتھا اچھنے ہونے ساں، تاں اے سارا علاقہ بھریا ہونا سی، اتھا ڈیریاں والے جانور کھلتے ہونے سن۔ اتھا وی او سائیں نظر کونی اچھنے۔ منڈی نا ماحول جیہڑا ہونا سی، او بنا تے کرو ہونا سی، پر ساری منڈی خالی ہے، اے راہ بھریا ہونا سی عوام نال، پر ماحول سارا ٹھنڈا ٹھار ہی ہے۔ توڑ توڑ پروئی ہونی سی، اونٹ ہونے سن، داند ہونے سن، بکریاں ہونیاں سن، بھیڈاں لیلے ہونے سن، پر اتھا ماحول سارا خالی ہی خالی ہے۔ اج عوام جیہڑی آئی رہی نا، او صرف ریٹ ہی چیک کری رہی ہے کہ کیہڑے ریٹ وچ جانور بکی رہیا، او وی ذرا لوڑی تے ٹٹولی تے جانور گھنسن۔ اس ہے انہاں وی کون گھنے۔ تے باقی اج اساں ویڈیو تکی، اج کنا تساں انجوائے کیتی ہوسی۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کیتی ہوئی ہے تاں معاف کرے، تے بہت جلد تساں نی خدمت کی نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔